อุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดหยังให้ คือจั่งได้มาเว้ามาว่าให้แบบนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันในช่วงสายๆ แหน่จักนิดจักหน่อยครับ ในคลิปที่สอง ของมื้อนี้ครับ เป็นจั่งใดแหน่น้อ ทางก้ำฝ่ายพุ้น ฝนเหี่ยฝนห้วยแหน่บ่น้อครับ ทางก้ำเมืองอุดรมื้อคืนก็ได้รับอานิสงส์ในจักนิดจักหน่อย มาเบิ่งแปะ มาเบิ่งหม่องปลูกหัวสีไคไว้ บ่ได้หดน้ำครับนี่ กะแด้งกะแด้ง เบิ่งต้นกล้วย สวนกล้วยมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ได้รับหยังครับนี่ ได้รับน้ำฝนเนาะนี่ ได้รับน้ำฝนก็ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำขึ้นมาแหน่จักนิดจักหน่อย มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้พัก ที่ได้เซา มื้ออื่นก็คือสิมีงานเนาะ อยู่ทางก้ำศรีสะเกษ ศรีสะเกษหรือสุรินทร์นี่ ถ้าศรีสะเกษก็น่าสิอยู่อำเภอไพรบึง บ้านคอก ถ้าจำบ่ผิดครับพี่น้อง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ถ้าบ่คลาดเคลื่อนหยังก็คือสิมี ก็เป็นกำลังใจให้ครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นมื้อที่หยุดดนที่สุดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เปิดฤดูกาลมายาวนาน เฮ็ดงานกันอย่างขะมักเขม้น แขนขาล้าลอยกันเลยทีเดียว หลายผู้หลายคน จนมา โอ้ย จนมาฮอดมื้อนี้บ่ธรรมดาครับ หันมาเว้าเรื่องราวของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่นหยังจั่งมาเว้าให้แบบนี้ แม่นหยังจั่งมาว่าให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ สืบเนื่องจากผู้ใดครับ สืบเนื่องจากมีเฟซบุ๊กท่านหนึ่ง เป็นคนก้ำจังหวัดศรีสะเกษเฉกเช่นเดียวกัน ที่ได้มาเว้าให้มาว่า ใช้ถ้อยคำที่ เว้าง่ายๆ ครับ บ่สุภาพ บ่ให้เกียรติกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สืบไปสืบมา เป็นคนอยู่บ้านใกล้กันอีกต่างหาก เป็นคนหมู่บ้านใกล้ๆ กัน ถือว่าเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งครับ สิว่าประสาทก็บ่แม่นประสาท ประสาทสามารถสิเล่นโซเชียลได้ สามารถสิเก่งแม่นบ่ครับ เว้าให้ผู้นั้น เว้าให้ผู้นี้ เอาไอ้แชร์ไปหม่องหั้น แชร์ไปหม่องนี้ได้ หลายคนก็ว่าคนบ่เต็มบาท ก็ตีประเด็นไปว่าคนบ่เต็มบาท คือจั่งเฮ็ดแบบนี้ได้ แม่นหยังต้องมาเว้าให้กับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งในทางที่เสียๆ หายๆ คันว่าสติบ่ดี เบิ่งการพิมพ์หนังสือก็คือสิบ่ค่อยได้หนังสือเท่าใด จับเนื้อในใจความบ่ได้ สิเป็นความตั้งอกตั้งใจหรือบ่ นี่ ตัวนี้มันน่าคิดเด้ครับ ผู้ลางคนก็บ่ประสาทก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็นประสาทได้เด้ซุมื้อนี้ ถ้าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดพอ ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่อันตราย สิว่าอิจฉาบ่ ที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ดิบได้ดี มีชื่อเสียง แทนที่สิหยังครับ แทนที่สิยินดีปรีดาไปนำ ชื่นชมว่า โอ้ เด็กน้อยคนจังหวัดศรีสะเกษเฉกเช่นเดียวกันนี่ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษ ให้เป็นที่รู้จัก แต่กลับคิดไปในแนว ลบๆ แม่นหยังคือเป็นแบบนั้น นี่แหละครับ สิ่งที่หมู่เฮาเจ้าข่อยหลายผู้หลายคนนี่ ที่เป็นแฟนคลับ FC หลายคน ถึงกับเครียดว่าซั่นเถาะ เครียดหลาย ย้อนมาว่าให้ลูกสาว มาว่าให้ในทางดีพอใครเด้ มาว่าให้ในทางบ่ดิบบ่ดีนี่ล่ะ มันสร้างความเสียหายเด้ คันมาย่อย่อง มายกย่อ มายินดีปรีดานำจั่งซี้นี่โอเค แม่นบ่ครับ แต่มาเว้ามาว่าให้ไผๆ ก็บ่อยากให้มาเว้ามาว่าดอก คันแม่นลูกหมู่เฮาเจ้าข่อย หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นลูกของมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC หลายผู้หลายคน เฮ็ดดีมาโดยตลอด แต่แม่นหยังจั่งต้องมาเว้ามาว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแบบต่อเนื่องกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เงียบหายไปสักพักก็เกิดขึ้นมาใหม่ เงียบหายไปสักพักก็มาใหม่ มาแบบเป็นช่วงๆ ครับ ถ้าว่าเป็นคนสติบ่ดี เป็นคนบ่เต็มบาท มันคิดเรื่องนี้บ่ได้แน่นอน ลองพินิจพิจารณาเบิ่งดีๆ ครับ เพราะมันสิเกิดขึ้นในแต่ละช่วง ช่วงที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ออกซิงเกิล หลายครั้งหลายเทื่อ มันก็เป็นที่น่าสงสัยเด้อครับ ออกซิงเกิลหลายครั้งหลายเทื่อมาก็เจอประเด็นดราม่า แม่นบ่ครับ มีคนโจมตี มีคนสร้างกระแส เบี่ยงเบน เบี่ยงเบนความสนอกสนใจ ของ ดึงเอาความสนอกสนใจที่ให้มิตรหมอแคน แฟนหมอลำมาหันมาเบิ่งเพลงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง กลับไปเบิ่งคอมเมนต์ในด้านลบๆ พวกนี้ กลับเอาใจนี่ เว้าง่ายๆ ครับ ใจไขว้เขว เปรียบเสมือนนี่ครับ ลูกทรพีนี่ล่ะ เบิ่ง โอ้ กล้วยเสียดาย ล้ม โอ้ นี่ก็หักคออยู่พุ้น แล้วก็หักครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาแยงเด้อครับเด้อ ช่องไทยซีเกตชาแนล แดดเริ่มมาแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว ร้อนอบอ้าว แดดบ่แฮง แต่ก็แรงพอสมควร เอา คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม